আমি তো কইলাম, ও মন্তাজ আলী, যেহেতু ই বাড়ি আইছইন, আপনে যতউ না করউক্কা, আমি এই বাড়ি মনো করিলাউক্কা বিয়া করাইয়া লোক সারমু আমার ফুয়ারে, রেখাত বান্ধি কইলাম, আপনে যত না করউক্কা, সত্য যেখান ইখান মন্তাজ আলী। আসসালামু আলাইকুম। ঠিক আছে। ওয়ালাইকুম সালাম। আমার আকুল হয়ে যাও। না, তুই তো বাড়ি নেই। জি, জি, দাঁড়িয়ে যাও। তুমি আমাদের ওয়ালাইকুম সালাম, ওই সাবাত থাকি দিও। রেডি? দাঁড়াও, অ্যাকশন। বাবা, দেওয়া, দেওয়া। ওয়ালাইকুম সালাম কইও, কই যা, ওয়ালাইকুম, কইও। মুই। তোর ডায়ালগ। রেডি? দাঁড়াও, অ্যাকশন। ওয়ালাইকুম সালাম। ভাই, গিরি হবে, তুঝে দেখা মুঝে চিনাম চানাম। तुझे देखा तो ये जाना। तुझे देखा मुझे चिनाम चानाम। না, বলাই। বন্ধু। বন্ধু। এই, এই। না, না, লোক দিয়ে কথা হয়। অ্যাকশন। আরে, আমি দিলাম। অ্যাকশন। তুঝে দেখা মুঝে চিনাম চানাম, ও আমি কি দেখিলাম, এ? তুইও চাইয়া একটু ইয়ে করে দিবি। বেশি না, হালকা। একটু, এই দিকে। ভাই, না। ঠিক আছে। অ্যাকশন। একদম, এ অবাক হয়ে যায় দুইটা। দুইটা লুক দাও। রেজুল, সরো। অ্যাকশন। সুন্দর। তোমার বারবার বলছে ওই পাশে থাকবে, তাহলে তোমারে পাই আমি, না তোমার পাছা দেখা যায়, ওর মুখ দেখা যায় না। আচ্ছা, ঠিক আছে, গেলে করো, গেলে করে দাও, এখন আবার ব্যস্ত না, না, না। ওয়ালাইকুম সালাম। কিতা বুঝলাম না। কত সুন্দর মানুষের সামনে খাড়াইল। ও খারাপ ব্যবহার করি করে বিদায় দিলা। এ, এই মহিলা কে? বলে, "কে আবার? ও আমার বোন, তার লগেও আপনার ফুয়ার মাত।" আচ্ছা, হইবে। আমার কয়ে ও ঘুরে দিবে এখন। আমার মাত্র চিন্তা না। আর দাদা নেশাখোর, অত সুন্দর ফুড়ির লাইফ নষ্ট করা, এটা খুবই খারাপ। এই অত, জানি। সেটাই বলে। অত সুন্দর ফুড়ি দিয়া কইতাম, মানে? আমি যাওয়ার পরে, যাওয়ার পরে আমি। যা, রোল, অ্যাকশন। এই, আর যা করে যা, করে যা, করে যা। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। বুঝলাম না, অত সুন্দর মহিলারে আপনি গালি দিয়া রাগ করি করে বিদায় করে দিলা কেনে? ই কে? আমার বোন। আপনার ফুয়ার লগে যেন বিয়ার মাত আলাপ চলে, ও আমার বোন। ও গুন্নি, ইয়াল্লা, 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 আমার বাচ্চা অত সিধা সাদা, ইগুরে কিলা বিয়া করবো? গুলামর ফুয়া নেশাখোর। দিন রাত, গুলামর ফুয়া নেশাখোর। দিন রাত বিড়ি টানছে। ওই, আমি বিড়ি টান, বিড়ি টান, তারপরে না। ফুড়ির তো লাইফ নষ্ট। কখন হয়ে যাবে? আগে না আপনি আমার লগে রিকোয়েস্ট করলা, আপনার ফুয়ার লগে আপনার বিয়া দিতাম। বাড়িটা ডং করে দেন। আর আপনি যে ধামাচাপা দিলা, আমার থেকে আপনিও বলুন, "না, না, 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 সব কথা মাতা লাগবো, বুঝছেন? সব কথা মাতা লাগবো।" একটা ফুল নষ্ট হইতে তো দেওয়া যায় না। অ্যাকশন। গুলামর বেটা নেশাখোর, নেশাখোরর কাছে কিলা আপনার ফুড়ি বইন। অ্যাকশন। গুলামর বেটা নেশাখোর, নেশাখোরর গেছে কিলা আপনার বোন বিয়া দিবা? কক্কা গারো অত সুন্দর একটা ফুড়ি। আপনে ঝটপট দেখি আপনার কথা পাল্টাইলেন। আগে না কইলে আপনার ফুয়া খুব বালা, এটা নেশা টেশা করে না। না, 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 একটা ফুল, কত সুন্দর ফুল, সরল সিধা। আর ফুয়া নেশা করে, সিগারেট খায়, কপাল চোদ, শয়তানি করে, তোমার লগে বিয়াদবি করিল, অগুর গেছে দিলাইবানি ও ফুড়ি বিয়া, না, না, ইখান মাননি না যে। আপনার কোনো মতিগতি আমি বুঝলাম না। অখন বালা, অখন খারাপ? না, না, আমার ফুয়া তো নেশাখোর, আমি কইলাম। না, না, আমার মতিগতি বুঝতা না, ভাই সাব। আমার মতিগতি বুঝতা না, ভাই সাব। আমি তো হক মাত মাতরাম। এখানে আটা আমার তুলে দেয়। না, না, আমার মতিগতি বুঝতা না, ভাই সাহেব। না, না, আমার মতিগতি বুঝতা না কেনে ভাই সাব? আমি হাছা যেখান অখান তোমার আর হাছা মাতি